Poramaã paxãegacü rü tanawae i curunguchaü̃, taxũwa ñoma nanewa. Tayumüxẽgü, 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 pa Tórü pa Tupana. Tayumüxẽgü, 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 pa Tórü pa Tupana. Ngẽxgarüü̃ pa Chaueneẽgü, pa Chaueyaxgü, nuxmagüxe. Rü ngẽxga ñuxgu guxü̃ca̱x yigü, ngẽxga ñuxgu celebração cuxü̱xgu, na icunangẽxmataxẽẽxü̃ tá ya bixichixĩra naxca̱x jovemgü, guxü̃ tá meã tá mexü̃ nawe i guxü̃ma tá ngẽxmataxü̃. Ngẽxga ñuxgu marü nangẽxmatagüguwena, rü ngẽxga na icunaxügü tá cuyumüxẽxü̃, na cunaxügü tá cuwiyaexü̃, na i canto de entrada ñagu norü ücu tá cuwiyaexü̃. Ngẽma wiyaewena nacü, ega Sinal da Cruz tá marü cuxü tagawa. Ñuxãcü ngẽxga i curuchaü̃cüna: Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, ngẽmaãcü. rü tona naxã rü torü õna rü guxü̃ i ngunexü̃gu tõ rü nangechaü̃ i torü chixexü̃gü. Rü ngẽxguma rü toma rü tüxü̃́ nangechaü̃ rü toma chixexü̃güxe. Taxũ chixexü̃ pextões cuwodüxü̃, notürü ta icupõ ngẽma chixexü̃wa. Tayumüxẽgü, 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 pa Tórü pa Tupana. Tayumüxẽgü, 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 pa Tórü pa Tupana. Rü ngẽxga rü cüna nuxmagüxe rü pichigü pa duü̃xü̃gü, pichigü rü tawiyaegü tá nagu i canto inicial. Ngĩxã wüxigu tawiyaegü. Ñu̱xma tá yigü tarücuruchagü Tanatüégagu. Ngĩxã wüxigu: Nanatüégagu rü Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, ngẽmaãcü yiĩ. Yigü icuruchaü̃wena rü nawa tangugü na meã yigü iyaxu rü tümaca̱x ica̱xü̃ a tamücügü rü tümamaã itaãẽxü̃ na ngẽxguma nawa nanguxgu na Corina naxca̱x ica̱xü̃ tarüguchagü guxü̃ma i ta̱xacü rü Cori meã tanaxüna nüxna naxca̱x ica̱xü̃ na tüxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃ca̱x ngẽma tórü chixexü̃. Rü ngẽmawena rü tanaxüna poraãcü nixĩ i cua̱xüü̃gü na wüxi wiyae, wüxi wiyae i taxüchi i Coriarü cua̱xüü̃ nawa ngẽxma i naẽga i nagawa ĩgu rü hino de louvor ñaxü̃ca̱x rü poraãcü wüxigu Cori icua̱xüü̃gü taãẽma. Nuxmagüxe cüna duü̃xü̃gü ñaã ngunexü̃wa rü yüxüarü ngunexü̃ nixĩ cüna namexü̃ nixĩ yigüca̱x iyumüxẽgüxü̃ ñaã ngunexü̃wa, Coriarü ngü̃xchigaarü ngunexü̃wa cüna. Pa Corix, toxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃. Pa Corix, toxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃. Pa Ngechuchu, toxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃. Pa Ngechuchu, toxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃. Pa Corix, toxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃. Pa Corix, toxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃. Marü ñu̱xma tá tanaxügü i wiyae cüna. Cüna wena rü tachigü taãẽãcü, taãẽãcü rü nawa wiyae cüna. Ngẽxgarüü̃ pa Chaueneẽgü, pa Chaueyaxgüx, marü name tayumüxẽgü i tórü ĩãneãrü poxü̃ruü̃ãrü yumüxẽca̱x rü choxü̃ tá pexügütanü. Pa Tonatü ya Tupanax, nuã namu curü Üüne tórü maxü̃wagü. Ngẽmaãcü Cori pexwa taxĩ. Ngẽmaãcü Cori pexwa taxĩ. Na nüxü̃ tangechaü̃güxü̃ca̱x guxü̃ma i toeneẽgü. Na nüxü̃ tangechaü̃güxü̃ca̱x guxü̃ma i toeneẽgü. Pa Francisco. Pa Francisco. Nayumüxẽ i toxca̱x pa Tupana. Nayumüxẽ i toxca̱x pa Tupana. Ngẽmaãcü yiĩ. Ngẽmaãcü yiĩ. Rü ngẽxgarüü̃ nagu tawiyaegü i corigawa i canto da aclamação ñaxü̃ i taãẽãcüma tanayauxgü i naxü̃pa nixĩ i Coriarü ore i taxĩnüẽxü̃. Marü ngẽma wiyae i gu̱xgu rü ngẽxga rü wüxieca̱x taca ñaxü̃ na nawa taxuxũtexü̃ca̱x ngẽma Tupanaãrü ore. Cü yixca̱x ñaã nixĩ marü na taxuxũtexü̃wena nacü tümaã nixĩ yixema tixĩgü nacü tüxü̃maã nüxü̃ tixuxü̃ ya ñuxre ñaã rüxĩnüẽ ñaã noxri ñaã Tupanaãrü ore ixu nacü meã tagawa rü tá nüxü̃ tixuxü̃ meã ñuxñaxü̃chiga ixĩ ñaã Bíbliagu ümatüxü̃ ñuxñaxü̃ nixuxü̃ na, por exemplo, evangelho nixĩgu nacü ñuxñaxü̃chiga ixĩ ñaã evangelho nacü meã tügawa tanangechi meã guxü̃ma nixĩnüẽ cüna papagüra mamagüra buxü̃gü. Pa Chaueneẽgü, pa Chaueyaxgü, Cori rü napexü̃tagu. Tupanaãrü ore pemaã nüxü̃ chixu. Depois de ser batizado, Jesus saiu logo da água, e céu se abriu. Tórü Maxẽxẽẽruxü̃ arü ore. Yextacamegü. Tügüruxü̃, tórü pecadu ínixgüxü̃ca̱x, nayixĩxü̃ca̱x i ñamaã egüxü̃ ñanagürü. Tangẽxma, ngẽma íra i yigümaã ixuxü̃ rü moxẽchimaã marü ngẽma ta na yurachixü̃wena. Ngẽma, ngẽma que derradeiro. Rü ngẽma Tupanaãrü ore na togümaã tixuxü̃wena rü itachigü rü tayumüxẽgü nagu i tórü õchiga. Texé livroãxẽ i página 12wa nangẽxma ñaã yumüxẽ i guaneta choxü̃ texü̃getana. Chama i chayaxõ Tanatü ya Tupanaxü̃ ya guxü̃ãrü yexera poracü i naxücü i daxũguxü̃ i naane rü ñaxtüane. Chama i chayaxõ Ngechuchu ya Cristuxü̃ ya nügümaã wüxicacü ya nane, tórü Cori, taxü̃ i cua̱x i norü poramaã naxüxü̃ i Naãẽ i Üünexü̃, i Pacü i Maríawa íracü, na tüxü̃gu i nachica i ãẽ̱xgacü ya Pôncio Pilatogagu. Curuchawa ipotacü rü yucü rü itacü rü tamaẽ̱xpü̱x i ngunexü̃gu wena írüdacü rü daxũwa ũcü. Tanatü ya Tupanaãrü tügünecüwawa rütocü rü wüxi i ngunexü̃gu wena tarü ñoma i naanewa ũcü. Chama i chayaxõ Naãẽ i Üünexü̃. Chama i chayaxõ üünene ya tupauca ya católicaxü̃. Chama i chayaxõ guxü̃ma i üünegüxü̃ i tórü ngãxü̃tanüwa ngẽxmagüxü̃. Chama i chayaxõ nüxü̃́ ya Tupana na tüxü̃́ nüxü̃ nangechaü̃xü̃ca̱x i tórü chixexü̃gü. Chama i chayaxõ na wena nangexwacaxü̃ca̱x i taxüne. Chama i chayaxõ na tórü maxü̃ taguma i gúxü̃ca̱x rü ngẽmaãcü yiĩ. Rü ngẽma tórü õ i yumüxẽwena rü naxca̱x taca guxü̃ma i ñuxre i dirigentexü̃gü rü norü yumüxẽ naxãgü naxca̱x norü ĩãne rü naxca̱x i duü̃xü̃ i ḏaaweegü i ñuxre i poxcutanüxü̃gü i guxü̃ma i ngẽma ngupetü ĩãnewagü rü naĩ ĩãnewa tangupetügü. Rü naẽtü naweme i yexeraãcü poraãcü rü naẽtü nabaãẽ curü üünexü̃ rü curü mexü̃ rü ningõgü naxca̱x wena yexeraãcü poraãcü i namaã i mexü̃ rü tãũchi egu nixĩ rü ngẽma cuxna tayacaxü̃ pa Tonatü ya daxũcü üünecü. Rü ngĩxã tayumüxẽgü. I torü ãmaregüca̱x cüna ixĩxü̃ rü e̱xna texé tüxü̃́ nataxúxe i tümaãrü ãmare i dĩẽruxacü rü marü name ṯacü nanetügü, chixnü rü ui rü cupu, ṯacü chi a poxi, ṯacü tema, da cucu rü ñu̱xma rü yarü cupu, guxü̃ma nanetügü ngẽxti ümare cü ngẽma tüxü̃́ nataxugu na tümaãrü maxü̃ na Tupanana tanaxãxü̃ na ngẽmaãcü. Ngẽga ñuxguma ãmarewena, tórü ãmare i ãxü̃güwena na cü tayumüxẽgüxü̃ nagu i ngẽma Tupana tüxü̃ namaã ngúexẽẽxü̃ i naéga tomagawa ĩgu i Pai Nosso. Ngẽmagu tayumüxẽgüxü̃ tagawa. Rü toma nangechaü̃ torü chixexü̃, ngẽxguma rü toma rü tüxna tangechaü̃ na chixexü̃ tomaã üxü̃, tãũchi egu i tacuapoxü̃ noxü̃ rü tacuapoxü̃ chixewa ngẽmaãcü. Cü ngẽma nixĩ i guxü̃ na cü ngẽga tawiyaegüxü̃ nagu i Abraço da Paz ñaxü̃güca̱x, nagu yigü rümoxẽxü̃ i taãẽãcüma. Tãũ tá nuxü̃ tame tücue ta guxü̃ma taãẽãcü. Rü ngẽmawena na cü wena ta to yumüxẽ i Tupana naẽãrü Ave Maria ñaãcüca̱x cüna cü ngẽmagu tayumüxẽgüxü̃ ta guxü̃ma tagawa ta ngẽga rü guxü̃ma ñuxre ñaã ãũtaque̱xe guxü̃ma wüxigu tayumüxẽgüxü̃. Nuxmaẽ pa María, Tupana cuetü nawemaguma nixĩ i guxü̃ma i ngegütanüwa cunayaxu, üünecü ya cune ya cuanegucü ya Ngechuchu. María, Tupana naẽ, to pa nayumüxẽ toma i chixe I norü ügü i ngẽma celebração ñaxü̃ i culto rü ügü rü Sinal da Cruzwa naügü na yigüna i curuchaxü̃. Narüxügü rü ñu̱xũchi narügu. Rü ngẽxguma rü narüguxü̃wa rü ñanagürü: Tupana taetü naweme, Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, ngẽmaãcü yiĩ. Ngẽwena na aviso üpetüxü̃ cüna, e̱xna dama sábadogu rü guxamaãrü yarü tamaẽ̱xpü̱xgu nangẽxma i igrejaãrü paiã̱xtü rü waiyuri ta rü nuã pixĩ pa chamücügü rü nuã tataãẽgü rü tapuracüe tanamexẽẽ daa tórü igreja na ngẽmaãcü. Ngẽxguarü narüguxü̃ cüna wiyaegu pexü̃ guxü̃ i nawa itaãẽ cüna waimaã ichoxü̃ca̱x nagu na tachiü̃wa rüxĩgüxü̃ca̱x na. Ngẽmaca̱x sábadogu nangẽxmaxü̃ pa chaueneẽgü tórü puracü cüna, ngĩxã tapuracüe pa chaueneẽgü rü daa igreja rü tórü nixĩ. Ngĩxã pa chaueneẽgü ñaã pexca̱x ñaã chanaxü ta ñamaã naga tãũ pimuẽxü̃, ngĩxã tayumüxẽ guxü̃ca̱x, guxü̃ca̱x yüxügu. Rü tarüxĩnüẽ naxca̱x i Coriarü ore, tama name nixĩ ta i yumüxẽ i yüxügu na i guxü̃gu ta yigümaã iyumüxẽgü na tama ṯacü rü ngupetügu naxca̱x tórü puracü, tórü ngu̱xgü, tórü saúdegü. Moxẽ. Tamirü niyüxü̃ i Tupana pewa. Tamirü niyüxü̃ i Tupana pewa.